Anuji n Arendan. Innuju-d unuji, yus-d kis rxar, yus-d s lbaraka, axmi d-iḥmer iɣẓar. Arendan d isem-nnes, Lkarim d ǧqeb-nnes, itḥibb-it Arebbi, ussan-nnes cchar. Ussan n ttuba d wesraḥ ag Llah, s rreḥmet-nnes kucci izemmar a t-iɣfar. Days i d-inzer Lqur'an x wur n Muḥemmed, nnabi-nneɣ rrasul lmuxtar. Tfaḥ-as ddunect marra, faḥen-as imsermen, xiyqen lkuffar. Aẓummi d ddwa n rehrac, d rehna i wenni umi iqqas rḥar. Di ǧǧirt n lqader istajab Arebbi, wi t ɣa yerqan, mecḥar days n dajar. Ad iẓẓaǧ ttarawiḥ, ad iru, netta d Arebbi, ad ittar Arebbi, netta a t-yessar. Timzidawin ccant s imẓiǧa, tmunen i tikest n rɣabd d ṣṣḥar. Ad nqarray a Ṛebbi, ad narbeḥ zzays, nnabi-nneɣ leɛziz d wenni ɣa neḍfar. Nnabi-nneɣ leɛziz d wenni ɣa neḍfar. Rumi qḍan wussan n Ceɛban, yudef-d xas Arendan, iḍhar-aneɣ-d uyur. Yiwi-d kis rreḥmet i yiwdan, am tara s waman i teccur. Sseɛd n wenni zzays iswin, wenni iɛebbden Arebbi, cenna mara iddar. Ad ihna wur-nnes ad iṣfa, ad ihna wur-nnes ad iṣfa. Ad ifaḥ, ad as-iɛyi ḥerbar. Rmumen ixeddem i laxira rebda. Iteggʷed Arebbi, netta xas ittcar, aɣenbub iḍeḥḥec, ur inewwar. A t-tɛeqred, mɣar s taẓyuḍi n wawar. Itɛawan aytma-s di rxar, wa isxarriq, wa itica, wa iɣeddar. Ddenya qa d tefna, maca wenni ijemmɛen lḥasanat qa d wenni d ttajar. Wa traḍḍa tanefsect, ɣar-k zi raɛdu cciṭan a c-iɣar. Wa teg am ubaɣer aḍemmaɛ, itɛeyyeb uca iruḥ iweḍḍar. Xmi ɣa tarewḥed ɣa Llah, ina-ay, xmi ɣa tarewḥed ɣa Llah, ina-ay, mamec dac ɣa temsar. Ṣraḥ ak wi c-ixerqen, ṣraḥ ak wi c-ixerqen rexxu, lakun ur nnec ad inewwar. Ṣraḥ ak wi c-ixerqen rexxu, lakun ur nnec ad inewwar.